Breitband. Joo, Fiete Nommsen heer. Katrine Peters, moin, Fiete. Moin, Trine. Na dü, hü koon ik de heelpe? Ach, Fiete, ik hääw en frååge amt nai internet. Breitband. Ha, ja. Üüs toorp mååget jüst en gruten trees önj e tukamst. En gewaldi unernaamen, än uk sü wichti. Ja, ja, we hålte gewaldi äädereefter. Ål oudere toorpe trinam üs hääwe et ål sunt iirnge. Weeram schäät dü nü åles åltid hiinj snååke, hm? Nü wees duch iinjfåch luklik, dåt we et nü uk foue. Ban ik, Fiete, ban ik. Ik wus joo uk e jarst, wat for en önjslus unerschraawen häi. Lung iir dü ouerhood wust, wat dåt as, Breitband. Än wat as nü dan frååge, Trine? Ja, also, et håt joo, dåt arken hüshüülj di önjslus amsunst fäit, suner dåt et wat kostet. Wan huum dan en tou-iir-kontrakt bai e Breitbandfirma oufslüt. Än dåt mååget ja uk san. Ik miinj, wat wal huum ma en önjslus suner en internetkontrakt? En gödj, jüst tuboot foon e gemiinj, fin ik. Wan et dan man uk gödj låpt, dan wus et je fain. Ouers et låpt bloot wilems, än wilems låpt et ai. Dåt nerwt nooch en lait. Dåt as je was bloot tu beganen, bit et ålewäägens klåår önjslin as, ne. Ik miinj, wat wäät dü, einem geschenkten Gaul schaut man nicht ins Maul. Na ja, 50 Euro önj e moune as je ai schånkt. Ik miinj di önjslus, Trine. Än deer san we bait teema. As dü je säist, di önjslus schölj duch amsunst weese. Jüst. Ja, ouers nü füng ik en räkning am 3000 Euro, dåt ik di önjslus duch seelew betååle schal. Also ål di wäi foon e hoodstroote tu me, bit awe dik heer büte. Wees sü gödj än ferklåår me dåt, Fiete, ma eernst. Ja, also, ja, dü boogest je önj e bütenberik. Bili wid büte sügoor, ai? Ik miinj, dåt san dan kostinge, wat e gemiinj natörlik ai ouernaame koon. Wat schal dåt hiitje, ai ouernaame? Et håt duch, e önjslus schal üs bürgere ninte koste. Ja, ha. Dü häist man uk et latjprante diilj önj e kontrakt leese schöölt, Trine. Dåt schölj ik uk. Ik booge je uk büte fort toorp. Dü koost duch ninte unerschriwe, wat dü ai foole döörleesen hääst. Ik ban en åler wüset, Fiete. Än likes koon ik nuch siinj, wan deer wat gåns latj pranted as. Wan huum me deer haane wiset. Ouers önj diheere fål wus et wälj lürlatj pranted. Wat stöö deer dan? Deer stöö, dåt e önjslus bloot for da inboogere amsunst as, wat lungs e krisstroote än lungs e toorpsstroote booge. Ål oudere, wat deer ai bai booge, schan e reestlike wäi tu jare hüs seelew betååle. Wat? Ouers ik booge duch 3 kilomeeter bütefor. Dåt schal ik åles seelew betååle? Ark meeter kostet 1 Euro. Wat? Ja, ouers, ik miinj, weer schal ik dan sü gau 3000 Euro jurt füünj? Ik fou duch knååp rente as en Ernwaas. Häi ik dåt wust, dan häi ik duch uler Breitband bestald. Fiete, dåt giilj hääw ik ai. Tja, Trine, dåt as natörlik en ünluklik situatsjoon for de. Ja, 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 dåt ferstönj ik. Wiist wat? Flicht koone we de en påår hunert Euro liine üt e gemiinjstifting. En påår hunert Euro? Man 2 unti 300 Euro flicht. Mör gungt ai. E stifting as je äntlik for eerme manschne, ne? Än ai for luksusartikle as Breitband irgendweer önj e bütenberik. Also, ik miinj, wäät dü nü dåt giilj unti ai? 300 Euro. Dåt as duch en wits. Na ja, arks bitje heelpt, sää e mäg än pased önjt heef. Weer schal ik dåt önjsäken haane schake? Schak dåt man diräkt haane tu me. Ik kumer me dan persöönlik am. Aha. Tunk. Tu de priwoot, deer büte? Wat as din önjschraft nuch iinjsen? Achter de Wischen? Nåån, nåån, di wäi wörd nü jüst amnååmd. Min priwootönjschraft håt nü Toorpsstroote 0. Toorpsstroote 0? Oh, nü begrip ik. Adjiis, Fiete.